Acha Akashvani Itanagar. Thala puchi 8 asolini etanichi Idu Mishmi ahola keji darkalombo. Etani he Akashvani ajitaya 90 nuba ini enaga. Baha inu 1936 ma chinu ini tani Indian State Broadcasting Service he amu lamana gene All India Radio akhaga bachi. India ti heta topa inu 1956 ma chinu Professor Gopala Swami me All India Radio he Akashvani adichi khra amu akha bachi. Acha ho India ma 591 Akashvani station khaga mane 23 language eko betho done 146 dialect eko betho program ahega. Aya muchama India auta atipu malo aluma Akashvani station khaga maho kebaga khinawe latea Akashvani machi program he India machi 98 percent imume aruga. National Testing Agency, NTA, me achala puchi 21 machini NEET UG exam akhaga naoda la hoga ne ajo khe kakopra mane exam hagai bo aya exam he India machi atipu 551 aido ne India a machi atipu 14 mane akhaga oda la hoga. Ati lake chila kakopra he admit card ajo pagum da ne NTA machi me la hoga maho medical ajo ahito da uyaga bane NEET UG exam aha shola puchi 3 machini akhaga hi ba machi tahula ajapa amaya kuga ba ashu yonge ba pane CBI me ashu suga. Garib Kalyan scheme koko mane imunga thalambro aruga ji chahe etanyo 12 no bada ne Prime Minister Narendra Modi me la hoga ne a scheme me hagishi imu tando aro bada lagada ahoga. Arunachal Pradesh government machi Sports done Youth Affairs Department me buni Arunachal Cycling Association, Sports Authority of India done MY Bharat go aroga gene World Bicycle Day ini enaga duma Sports Minister Kento Jini adone MLA kani Chau Zingnu Namchoom done muchimi theme giga bane bicycle rally thuya asala kene ahega bada ahoga. Kanun achu chipua asa aidone yako lombro bue chipua Itanagar machi yaku police station mane lajor program akhanega ma Dera Natung Government College ne Don Bosco College machi aso ahita me alambro me arhuwa bada ahoga. Police alambro me arunda ko bando me alambro lakega ne rugam babuya o ando apim ne me alambro me RTI, PIL done ikisha court case mane ene ache ko be rumen do lake tujina lae bada ahoga. Imu prasha gene atika ke bane jo chipua ala jo cha Indian Army me Lower Siang district machi Likabali atiko ne Project Nav Bharat akhaga ma Likabali done Assam Silapathar machi 250 alu me alambro me arhuwa bada la hoga. Army me me alambro he ando ne waya elombo bu eke wa chida ahoga. Wukho elai bapa class 12 exam machi answer ajopa athu sumbo njo he. Aha echala puchi ini machi ne hiu machi ne liba pra chiga chida ne CBSE machi me ona la shiga ne ini alige ma ejar batar hu alu exam zuya me application ajo hati kokoma ne kaso lak done ejar bayu exam machi la da answer ajopo athu sulaga la da la hoga. Me alambro me room da laga ma board me unji khi athu tipuga uda ne CBSE machi me la hoga. Buni niga Itanagar Ganga Clock Tower anyundo ne auto alaiga imuke sewa ela ashuma ne Tai Simon laiga anyihu iyonu auto alaiga imuke Itanagar police me buni rotiga bada ahoga. Ichuge khoga be mane Tai me e achi chega ne ai mo he napra e abane tamako khaga da ne police me la hoga ne police me CCTV done kisa sakhi imu gane aya ashu supegala da la hoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima o dobaye.